बेटा, सारी बार यो है काम रह रहा है के? बेटी, मन्ने तो किमे कहा भी कोनी तेरे ते। कहा कोना। बेरा कोनी तेरा रोना के करके छोड़ेगा? किसे टाइम देख ले, किसे बुआए जा सै बैठी बैठी। पी ले, ले रखेगी इसने। पी ले। और खड़ी होके किमे काम करवा ले, ठीक है, अकेली कितना करूं मैं? बेटी, मेरे पे के काम हो सै, मेरी कहीं ये हाड न्यू है तो तेरे हाड हराम हो गए, ठीक सै, काम करके राजी कोना। उठ ले। कर लूँ। ठीक कहो बेटी, काम करे टुकड़ा मिल जाएगा, वो भी बढ़िया। किसी ने सही कही है, जिसके मर जा बादशाह, रुलदे फिरे वजीर। ठोकरां में टाइम पास करना। मालिक सच्चा, कितनी एक ठोकर और लिखी। माही मंदिर, माही पूजा, माँ से बढ़ के कोई न दूजा, माही मंदिर। देख ले बेटा, क्यूकर टप गया, जणू को पड़ोसन बैठी, न्यू भी पूछण जोगा कोनी, माँ उरे क्यूकर बैठी। राज तो राजा ही गेले सै, बाकी तो ठोकरे खाणी सै। बेटा, तेरी जिंदगी लाओ भाई, दुख सुख करके ना सांस तो लेने पड़ेंगे। के धागा सै तोड़ के फेंक दूं, जीण का भी कोई राह हो। कित जा रही है? कित गई रहा? आ गया के? हाँ। कितनी बार होली मार बाट देखदी मन्ने। दिमाग खराब कर दिया मेरा तो। माँ कानी देख जी कोनी करता, क्यां तर बैठी रोवै उड़ै? मन्ने तो बेरा कोनी, सबेर की टसुए बुआण लाग रही बाहर बैठी बैठी। आँख्यां में पाणी आ रहा, होठां में सिणक पड़ा है, मैं तो देख्या कोनी कानी मैं। चल, दिमाग के खराब कर, देखना सै। देखना के है, मैं देख देख के छिक ली। रोटी राटी खाई है, कोई रोवै सै भूखी है। रोटी खाण जाणी के रोया करे, अने बेरा कोनी, खूब सूट जा कर घर जब तो। अब बाहर की दो लुगाई आ ज्या, इतनी दांत पाड़ पाड़ हांसेगी, सारा मोहल्ला ने सुनाई दे सै। जिब याद कोनी करा बाबू ने, एक नंबर नाटकबाज सै, मैं शुरू का जाणू हूँ, मेरी तो माँ सै। अरे ठीक सै, मैं तो स्याणा सै, बुड्ढे ने जमा छिका दी, क्यूकर सहिया? रोटी राटी बना राखी के? रोटी बना राखी सै। अर बेरा सै, सबेरे पहले उठदे तो टिक्कड़ चाहिए, उठदे न्यू कहती है, "रोटी सै?" बताओ, डाण पहले उठदे रोटी पोऊं सूं मैं। दुनिया के माँ बाप मरे हैं, कितनी मौत आओगी, समझ में इसने कोनी आवे। अच्छा चल, आ जा, चल खड़ा ले, रोटी खा ले। मैं नहाऊं एक बार, तू रोटी खा ले। ठीक सै। फलाणा बाप मर गया, दूसरा ही माँ मर गई, म्हारला कोनी। ये सारे भांडे कोनी देख के मांजे गए हैं? बेटी, दिखे कोनी। तन्ने कोनी दिखे किमे भी, काम ने तो जी करदा है कोना। देख के तो आकर, काम का कती जी कोनी करदा, खाण खाण ने दे दो। रोटी बना ली बेटा? बणा ली पलोथणे, लाग्गे होगी तन्ने दिन ते पहले भूख ही। बेटी, कोड़ दिन चढ़ रह्या सै, भूख तो लग गई। अब वो काट दो रे, क्या हाल कर राख्या है, किसने थूक्या उड़ै ऐसा भुंडा? बेटी, मैं के थूकूं सूं? के तो तू थूके, के तेरा छोरा। बेटी, कहणा के चाहवै? कहना न्यू चाहूं, खड़ी होकर ने पोचा मार ले, तू ए मारेगी, ठीक सै? अरे बेटी, मेरे पे के पोचा लगेगा इस उम्र में। क्यों तो कोनी लागे, क्यों रे, हट्टी कट्टी पड़ी? यही नाड़े न कड़े, यही क्यों बेटी, क्यों जुल्म करे सै? कोई बात नहीं। खड़ी होके पोचा मार ले, बता दी तन्ने, नहीं मन्ने दूसरी ढाल भी मरवाना आवै सै, फेर मारेगी। मार दूंगी बेटी। हाँ, उठ ले तो। पोचे भी मारणे पड़ेंगे, फिर भी रोटी कोनी। तड़का कागज भी चुगणे पड़ेंगे, न्यू के पेश पड़ेगी। इतना तो मुंह पर पल्ला आ जाता बढ़िया। कौन से जन्म का बैर कमावे वो, के बदला लेवे, किसे आगे रोऊं जी मैं। संदीप है ताई? आ जा रे, कौन सा है? राम राम ताई। राम राम भाई, राम राम। और ठीक सै के? हाँ, ठीक सूं भाई। तावली सो गई, उढाण पल्ला है? ना, बस न्यू लेट गई थी। अरे। हाँ ताई। पिछाण्या सा कोनी किमे। दीपक सूं, राजिंद्र का डालिया मैं। ओहो। LIC ले जाया करता थारी। हाँ, आँख्यां कै भी आग लाग गी भाई। क्या दिखना कम हो रहा है क्या? घणा ही फर्क पड़ गया। अच्छा, ताऊ ने जावा ते दिक्कत ही हो गई है। हाँ, हाँ। ले, ये ताऊ का चेक आया है। के है बेटा इसमें? 3 लाख का चेक आयो LIC का। बेटा, के करूँ इसका चेक का मैं? न्यू है ताई, बुढ़ापा में सेवा हो जाएगी इनके सहारे। इन्हें तेरा हाथ तला रखेगी ना, तो रोटी मिलदी रहेगी। भाई, रोटी तो करम की सै, चा बनवा दूं तेरी खातर। ना ताई, इबी दो तीन चेक और बांटणे मन्ने, ठीक है? थोड़ा ध्यान रखिए मेरी बात का। ठीक सै भाई। मैं तो आपणा समझ के न कही है। ठीक सै बेटा, तेरा भला। ठीक सै ताई, राम राम। चा तो पी ए ले लाला। ना ताई, बस रहने दे। वो तो छोरा ठीक कहवै सै, पीसा पास का अर हथियार हाथ का। बात तो सही कहे, पीसे होंगे तो आदर हो जाएगा, ना तो ठोकर तो बुढ़ापे में सै ही। अर पूत कपूत तो होंदे देखे, मात कुमात तो कोनी होई। न्यू करूँ, यो चेक दे दूँ संदीप ने, के छाती पे धर के ले जाणे, दे दूँ, क्यों बोझ रख्या सिर पे। ए रे संदीप, ए। बात सुणिए भाई। के है री माँ? किमे करण दे कि नहीं? पाछनी को मन्ने मच्छर खा सैं, आड़े चांदणा कोनी, फलाण कोनी। क्या और रे? क्या करा, भला भला ला रहा था मैं। क्या तो था मारा बुड्ढी ने, हैं? पहले इसके आसक नारंदी ने। न्यू बोला करे के माँ के आगे? बेटा, मैं तो बोल मारया था, किमे कोनी कहा। 2 मिनट मेरी बात सुण ले। हाँ, बता। ले यो तेरे बाबू के बीमे के रुपये आए सै। चेक सै माँ ए तो। हाँ, चेक ही है भाई। मैं कड़े ले जाऊंगी। इसने जमा करवाइए। खोल के के देखै इसने, न्यू का न्यू सै सारा, यो करवाइए। 3 लाख रुपया माँ। फेर मन्ने कड़े ले जाणे बेटा। आज भी थारे, तड़के भी थारे अर काल भी थारे ए थे। ये तो भाई माँ, जमा तो करवाणा पड़ा वो। करवाया फेर। रोटी, चा दे दी माँ ने? जो जमा करवाया, ठीक से, मैं रोटी-राटी बणाऊं सूं और पाणी ताता करके नुहाऊं सूं मैं माँ ने। ए, ठीक से। चा बणाऊं सूं। चा बणा ल्याऊं माँ? ना, ठीक सूं, बस पी ली थी चा सबेरे। ले आऊं सूं मैं चा बना के, हैं? जा, खड़्या के, जमा करवाया इसने। ले जा बेटा इसने। ना ली ए माँ? ना ली। के सोचण लाग रहे हो? वार होण लाग रही, जाणा कोनी के? ड्यूटी पर जावांगे यार। क्या हो गया फिर? माँ ने यार वो बाबू के बीमा वाले रुपये मिलने थे। फिर? मन्नू लगा कदे मिल गए हों अर कदे वो संदीप खा जा एकला। तो उन धोरै रहवेगी तो वे तो खावेंगे। अरे बावली, मैं नू सोच रह्या हूँ वा आड़ै आज्या अर सारे रुपया आपां ले ल्यां। लागै है तन्ने अक वा अपने धोरै आओगी तो रुपये लेकर आओगी? पर दिमाग लगा ऐसा जो आप्पे आवे। कदे वा सारे उड़ै धो के आवे अर आड़ै आ जा खाली ऊँटनी बण के। फिलहाल तो इब नू लगा ले, इब सी मिलने के चांस हो, एक-डेढ़ महीना पाछे मिला करें रुपये बीमा के। मेरा तो बैठे-बैठे एकदम ही ख्याल आ गया। कोए मजबूरी इसी बतावें जिसमें वा रुपये देण पे आपे मजबूर हो जा। याए सोचूं था के बतावां। प्लान मेरे पे है, तू नू कर, इब तो ऑफिस में जा, सांझ ने आए पाछे बात करेंगे। सांझ ने? हाँ, इतने तन्ने सब किमे तैयार पाओगा। एक काम करूँ, मैं जल्दी आ लूँगा। ठीक से। ठीक से। रोटी घाल दूँ? हाँ, हाँ, घाल दे उसमें। हेलो, 10 घंटे हो लिए फोन करते ने, बेरा ना कौन सा, बोलता है कोनी। ये कौन है? लियाये। देखिए माँ कौन से। इसका नू भी कोनी दीखण, कड़े था के ठाना। हेलो। माँ। हाँ, राकेश है? ठीक से माँ? हाँ, ठीक सूं बेटा मैं तो, न्यू क्यूकर मरया-मरया बोल रहा है? माँ, तबीयत खराब हुई है, एक महीना हो गया। क्या हो गया बेटा? बुखार ही नहीं उतरता। बुखार कोनी उतरदा? फेर बेटा तू आजा न, वो अपना डॉक्टर है गाम वाला, उसकी दवाई लागै तेरे। माँ, हमको नी आ सकूं। मैं तो मेरा जी सट रहा है, माँ। हाँ बेटा, मैं एकली क्यूकर आऊंगी, तू आजा न बेटा। देख ल्यो माँ, कदे तम तेरे बेटे का मुंह ना देख सको पाछे। अरे, नू ना कह बेटा, मैं ही भाई, आ जाण दे संदीप ने। अरे, काट दे बेटा, काट दे, मैं आऊं सूं। पिंकी ए, ए पिंकी। हाँ। ले बेटी, ये फोन राकेश का से, अर नू कर। हाँ। मेरे झोला में दो जोड़ी लत्ते घाल, मैं ओड़े जाके नहा ल्यूंगी। मैं राकेश धोरै जाऊं, उसकी आसंग कोनी। राकेश धोरै? उसने तो आ लेण दे, फेर उसके धोरै जाओगी, पाछे जाओगी। ए बेटी, वो आओगा इतने मेरी तैयारी कर दे। मैं वो आए गया। क्या हो गया माँ? अरे होया के, उसकी राकेश की आसंग कोनी। अरे मन्ने छोड़या भाई, तू नू ना बैठ, आ मन्ने छोड़या। के बात होगी, न्यू तो बता। अरे वो इसी बूंदी डाल कर है, उसका बुखार कोनी टूटदा। माँ, कोए ना जाणे कोनी। मन्ने जाण दे तू, बात ये मैं किसी बात करे माँ तू? एक बार फोन आंदे ही माँ। कितने दिन होए बाबू ने मरे ने? उसने एक बार भी फोन करया? भाभी ठीक से, माँ ठीक से, भाई ठीक से, कोई बूझी उसने? अरे फेर वो नहीं पूछे तो मैं भी नहीं जाऊँ के? माँ, वहम ना करे, मन ना करे। बावली ना बण। मैं बावली कोनी भाई, मन्ने बेरा कितने दिन हो गए देखे। मेरी बात सुण ले माँ, उसने तो सदा तो जाना है, तेरा जाम आड़ा है, ठीक है? अर उसकी बात मानण की कोशिश ना करे, पड़या रहण दे, किमे ना हो रहा उसके। याए बात मैं कहूँ हूँ, समझो कोनी, अड़दारी मार के देखे। अरे मन्ने तो थम सारे एक से, इसा ए वो, इसा ए तू। माँ, मैं ठीक हूँ। अपने, तू न्यू बता, क्यां की कमी है? कमी कोनी बेटा, वो मन्ने न्यू कह रा था, माँ कदे तू आवै अर मैं तन्ने पाऊँ नहीं। मेरा जी घबरावै बेटा, मेरे उचाटी लाग री। तो मुंह तै पाछे काढ़े से जुबान, पहले वा चीज त्यार मिले से ना। सही से। बेटा, मैं न्यू कोनी कहंदी मन्ने कमी है, तू मन्ने छोड़या। एक बात सुण ले माँ, जब तू जाओगी तो मेरे जो हिस्से के रुपये है ना, 1.5 लाख रुपये, वो मेरे रुपये दे जा, बेशक चली जा। हिस्से के क्यां के रुपये रे? मेरे बाबू के कोनी आए और दिन सी 3 लाख रुपये माँ? फिर वो तेरे बाबू के रुपये मेरे नाम से। तो फेर मैं किसका हूँ? मेरे 1.5 लाख रुपये दे दे भाई माँ। इस तरह मैं क्यूकर द्यूं भाई? के बात माँ, 20 साल हो गए तन्ने पालदे ने। अच्छा। के कोनी खा तू, के कोनी पीवै तू? अच्छा, तन्ने तो 20 साल हो गए पालदे ने। हैं। और मैं तन्ने पाल्या ही कोनी। मन्ने कोई मतलब कोनी भाई माँ। हाँ, तू आपणे मेरे हिस्से के रुपये दे दे। हाँ, तू तो किते मामी-बुआ के पड़या है। ए भाई माँ, बात सुण ले, इब जागी ना, तो राकेश धोरै रहिए, ठीक से, आड़ै तो आण की जरूरत कोनी। और क्या कराओगी फिर? अरे फिर पीसे ले लिए, मैं आया पाछे दे दूंगी। ना, ना, माँ, कोई मतलब कोनी इस बात का। ओड़े के बेरा कितने पीसे लाग जावें, मैं लागण दे तू। मैं तेरे तै न्यू कह दी, जै तू आड़ै तै जागी ना, तो आड़ै उल्टी बड़िए ना, अर मन्ने मेरे हिस्से के रुपये दे दे बस। तो रुपये के मैं गोज में ले रही हूँ बेटा? बैंक में रुपये से, आके कढ़वा के दे द्यूंगी। सुणे मतना, उड़ा बंक बसाओगी और उड़ा मतना छोड़े, वो मेरे बंक में रुपया कढ़वा के दे दिए। 12 बजण ने हो रहे, ठीक से, फेर हो जागा लंच अर फेर या जाण की कहोगी, खड़े हो के ना जाके कढ़वा ल्यांगे, ले ले। कोनी मानो के? कापी लिया दे बैंक आली। कापी ले। अरे, वो झोले में घाल दे मेरे दो सूट, जिद की आड़ै खड़ी तनै। न्यू कोनी, अक दो कुर्ती घाल दूंगा, आगे जाके ना लूं। चल भाई। ल्या दे। माँ। ए रे, मैं ले आऊं सूं, तू चल। क्यों करो वही मोड़ है? चालीस का मैं ही था, वो कापी जा। फोन करे तै कई वार होगी, कद सी आओगी? आ लेगी, बस बसां का काम है ना, के बेरा कितना टाइम लग जा, बाकी मेरी माँ नै मैं जानूं हूँ, पक्का आओगी। अच्छी बात सै। अरे, रोक क्यों दी? अरे उतर ले माँ, रोक कोनी दी, डाट दी दाऊं। क्या बात, पंचर हो गया? ना, कोई पंचर कोनी, आड़ै तै मिल जाओ साधन तनै। बेटा, उरै गांव में किसा साधन मिलेगा? ये आड़ै लोवै सै माँ बस स्टैंड। अरे, पूछ जाइए अर चली जाइए। अरे, मेरी बाट ना देखिए, न्यू कदे सोच दियो कि ये लेवण आओगा, मैं कोनी लेण आऊं, पहले बताऊँ। अरे, तो मनै बस स्टैंड पे तो छोड़ आ। ओ रे, लोवै है माँ बस स्टैंड, बावली बूच ना बना। किसी बात करे बेटा? तेरे वो डेढ़ लाख रुपए देण की तावळ लाग री है, जा दे दे उस ताहीं, मारिए उसकी छाती में। छोड़ आ नै बेटा। हाँ, कौन छोड़ दिया? देख तू। के साधन मिलेगा? अरे। राकेश रे। देखो आ गई। आ जा माँ। राम राम माँ। राम राम। बेटा, के ज्ञान है? बढ़िया माँ। हैं? उरे सी आ जा माँ। ले माँ, बैग मनै दे दे। बेटा, मैं तो भाजी आई। क्यूकर है मेरे बेटा का? मेरा ना माँ बुखार है, कोनी उतरता। किमे खाया पिया सै के? देख। ये हो जागा माँ ठीक। हाँ, बालकपन में मैं न्यू कर दिया करदी तेरे मालिश, तो बुखार उतर जाया करदा। ये भी उतर जाएगा माँ। हाँ, सेवा कोनी करदी होगी छोरे की, हैं? जिब्बे तो बुखार कोनी उतरे। माँ, किसी बात करे, इसके सिवा सै कौन? सेवा पाणी की कमी कोन्या माँ या। तो क्यां की कमी? क्यां तै कोन्या उतरे बुखार इसका? माँ, दवाइयां की कमी हो रही सै, रुपये ना थे। घरक्यां पे भी भतेरे मांग लिए, फेर रोज रोज मांगदियां नै शर्म आवे थी। अरे, फेर तनै बताई कोनी मेरे तै? के बताऊँ माँ? हाँ, मनै बेरा था। इब माँ कित तै ल्यावेगी, हमनै बेरा था। ना, पीसे तो मैं ल्याई हूँ भाई, मनै बेरा था। और कितने पीसे लागै सैं। झोला दे मनै। ले माँ। ले बेटा। किसे पे ठा के तो नी ल्याई माँ? हाँ, ठा के ल्याई हूँ, तू बैठ्या हो एक बै। ठा के कोनी ल्याई, पीसे तेरे बाबू के आए थे बीमे के, 3 लाख रुपये, ठीक है? अर दवाई ले आओ, मेरा जी घबरावे, मैं बाहर बैठूँ थोड़ी वार। ठीक है। सासू मना ले। आराम से माँ। लंबा था ना सफर। हाँ, ठीक है। मैं बाथरूम बूथरूम कर आऊँ। ठीक है। पासा तो सही पड़ गया। कई दिन में लक्ष्मी आई सै हाथ में। धर ले तू इस लक्ष्मी नै। ठीक सै। ठीक सै, प्यारे सा बुल्ली नै। एक दो दिन और नाटक करना पड़ेगा भाई। ले माँ, चाय पी। ले बेटी। माँ, किमे दुखी दुखी सी हो रही है। ना, ठीक सूं, बस राकेश की ए चिंता सै। ला माँ, भींचूं, ना भींचे तेरे आए पाछे। खुश रहो बेटी। माँ, वा ओड़ै के करती? के सोचण लागी माँ? हाँ, ना बेटी, कुछ नहीं। क्या हो गया? ना, कुछ नहीं, बस कर ले काम। ठीक सै माँ। इसमें लग रही है। मनै न्यू लागै है माँ पै पीसे और सैं, किस तरह लिकड़वाऊं न्यू बता। एक बार फिर बीमार हो जा, जब एक बार दे सकै सै वा, तो दोबारा उसकी ममता का घड़ा भर जाएगा, दोबारा भी तो दे सकै सै वा। दे देगी किसी? देवेगी। उसके बेटे कै चोट लागेगी तो पट्टी करण तो आवेगी। करां फेर एक बार फेर नाटक? कर ले। चल ठीक सै, तू तैयार हो, जल्दी आ। ठीक सै। दर्द हो गया भाई। राकेश। माँ ए। ए बेटा। हाँ माँ। कोनी फर्क लाग्या के? ना माँ, फेर घणा दर्द हो गया इबकै तो। हैं? घणा दर्द हो गया। फिर बेटा और कितै डॉक्टर के दिखा ले। लीवर में गड़बड़ है माँ, और रुपये घणे लागेंगे। माँ, ऑपरेशन बता दी, बता, इसी तो कोई बीमारी भी ना थी। फिर ऑपरेशन करवा ले। इब रुपयां बिना ऑपरेशन तो कोनी हो माँ, कित तै ल्याऊं? रुपये बेटा दिए थे रे, सारे लाग गे? सारे लाग गए माँ। कितने पीसे लाग गए ऑपरेशन के? के बेरा 2 लाख, 2.5 लाख, 3 लाख लाग जाए हैं। डॉक्टर ने 2 लाख रुपए मांगे हैं। देखे, न्यू कहा करे, के भीड़ पड़ी में काम लेण ने कष्ट कमाई हो है। मैं तो न्यू राजी हो रही, मेरा बेटा शहर में रहे है, कि मेरा रुपये जोड़ रहा होगा। दिखावा करने तो बेटा, दो आने धोरे हों ना, माड़े टेम में काम आ ज्या। हैं? बचत करया करो किमे थोड़ी बहुत। माँ, शहर में बचत होवे है के? कितने खर्चे होवे सै? बेटी, थोड़ा खर्चा हाथ बोच के चला ले। और मन्ने लेक्चर देने की थोड़ी कही थी, मन्ने रुपया की पूछी है, रुपये हैं तो दे दे। बेटा, मैं के लेक्चर देऊं, मैं तो न्यू कहूँ, बचत करणा सीख ले बेटा। बचत तो बाद की बात है। तो इब मेरे पे भी रुपये कोनी, मैं के करूँ? कोनी रुपये? ना बेटा, मेरे पे एक पीसा भी कोनी, मेरे बेटा का हाथ लगाऊं। हाथ लगा चाहे किमे लगा, ठीक है। इब तेरे पे 1 रुपया भी कोनी तो आड़े ते जा सके है। हैं? जा सके है। कड़े जाऊं मैं? गाँव में चली जा। ये पाड़ महंगाई का टाइम पहले है, मैं बीमार पड़या हूँ, हैं? या कित ते ल्यावेगी मेरा लगाण खातर? अरे बेटा, तू भी। म्हारा पेट पलना आड़े मुश्किल हो रहा है, इब तू और आ के पड़गी उरे, बता। गाम में तो मोहन तो जिद्दे न्यू कह था, बैंक में ते पीसे कढ़वा के दिए जिद्दे। ओड़े रहिए इब राकेश के। क्यों, राकेश के सिमरी है? तो बेटा, इब मैं कड़े जाऊं? और माँ, आड़े म्हारे पे तो दोयां का ही खर्चा ना पाटता, उहे माँ हाथ तंग रहे है। मेरे पे तो बेटा, मैं तो जाण का भाड़ा भी ना रख्या बेटा, सारे पीसे दे दिए तेरे ते। जाण का भाड़े की बात सुन ले, मेरे पे भी इतने कोनी, पड़े हैं तेरे पे 20-30 किमे 50 अरे 100। दाब रही होगी, झूठ बोले सै के इस धोरे रुपये कोन्या। हमने बचत करणी सिखावे है ना, सारी उमर ये बचत करी, बीमे के रुपये ला के पकड़ा दिए, के बचाया तने सारी उमर? बेटा, कोनी पीसे मेरे पे तो। भाई, पीसे कोनी तो माँ, तू हमने बकस, और इब चाहे कित्ते जा, सीधी बात है। हाथ तो मैं जोड़ दूं बेटा, मैं कित जाऊं इब? हाथ जोड़न ते काम कोनी चाल रहा है। हमने दो रोटी भारी पड़ रही हैं, फिर तन्ने कड़े ते खुआवांगे? माँ देख, मन्ने तो ये फंड दिखाया ना कर, मेरे कोन्या जचते ये। माँ, धक्के मारने पड़ें, इसते अच्छा तो चली जा। दे दूं इसका? आड़े आग्या, दे दे बैग। यो दे। बैग की और तलाशी ले ले बेटी, मैं कित जाऊंगी, कित, न्यू बता। मन्ने पहले ले ली, ठीक सै, तने कहने की जरूरत ए ना थी। उरे ने दे बैग। बेटा, न्यू के करे तू? बैग पकड़ और चल हट। अरे बेटा। चल, चल। मैं तेरी माँ सूं। पड़ी रहे माँ, चल। न्यू ना धक्के मारे बेटा। धक्के के, तू और आड़े के करेगी इब? अरे ठीक हो जागा, मेरी दुआ ते ठीक हो जागा बेटा। मन्ने दुआ की जरूरत कोनी, ठीक सै? दुआ ते किमे कोनी हो, पेट कोनी भरे दुआ ते। चल हट, खड़ी हो। देखे रुपया की जरूरत थी, वे तो दिए कोन्या, खड़ी हो, चल। दुआ देवेगी, चल। के फंड दिखा रही है। रमता जोगी बहता पानी, माँ की कहे कहानी, माँ का नाम सदा रहता है, बाकी सब कुछ फानी। आ। हे मालिक सच्चा, कड़े जाऊं, दो पैरां जगह कोनी। देख तू, बेटे दुश्मन हो जाया करे, फेर इसे तो कोनी सुने थे। सारा तो शहर खत्म होग्या, ना तो मने न्यू बेरा कड़े तो बस मिलेगी अर कड़े जाऊंगी। ऊपर ते भूख न्यू लाग रही सै। हाँ, तिस लाग गई हो दोबारा। कोई चिड़ी बंदा भी कोनी दिखे सै गाम में। हैं? कड़े जाऊं? रुळगी मैं तो। ठोकरां में रुळगी भाई। हे बेटा, इसा तो ना करियो रे कोई अपनी माँ गेल। जाम लियो बेटे भाई, इतने दुख्यां ते भूखी रह रह के, तिसाई रह रह के, आले में सो सो के अर बेटे पालने पड़े, यो ए दिन देखण खातर बेटे गाबरू करे जां हैं? माँ कितनी दुखी होवे, न्यू के बेरा बेटे इतना दुख देंगे। बिगानी जामोड़ियां ने के दोष है, खुद के आपणे जामोड़े दुश्मन। बेटां गेल बहू सै। हैं, जे बेटा न्यू कह दे, मेरी माँ कित्ते नी जागी, तो बहू की के हिम्मत थी मेरे धक्के मारण की। भूखी मरूं राम, के खाऊं, कड़े जाऊं, किसके जाके पड़ूं? कित्ते तो ठिकाणा कोनी दिखे, कोई माणस कोनी। माई, कुछ घाल दियो। के घालूं बेटा? भूख लाग रही है माई, मन्ने मिल्या कोनी खाणे ने कुछ भी। हैं? बेटा, एक बात तो सुनी थी, अक चोरां के घरां मोर, फेर ये नई बात सुनी। माई। मैं एक भिखारण सूं बेटा, तन्ने के देऊं? ले पाणी पी ले, मैं तो इसमें भीख मांग्या, तो तने तिस लाग रही थोड़ी। ले, इसमें ते ले आता। तेरा भला हो बेटा। मैं मांज दूं बेटा। ना माई, मैं मांज दूंगा। तेरा भला हो, मैं तिसाई मरूं थी। माई, आप रोओ क्या ते? देखिए आपके आंसू आ रहे, लाल लाल हो रहे हैं रो रो के। ना बेटा, किमे बात नहीं। माई, बात बता दे। के बता दूं, कोई बात कोनी, लंबा सफर सै, चाल के आई पैदल कई दिन। ना, ये बात कोनी माई, कोई और बात सै। मन्नै अपना बेटा समझ के कोनी बतावे? हैं? अरे, ये बेट्यां के दिए दिन सैं, हैं? न्यू कहा करे, घणा कुटुम अर माँ दुखी। माई, बताइए बात। अरे, के बताऊं। कदे तो तेरा ताऊ गौशाला में चंदे दिया करदा, अर आज मेरे धोरे चवन्नी कोनी तेरे डोली में घालण ने। मेरे दो बेटे, मैं दोनों ने घर ते काढ दी। मन्ने जाण ने कड़े जगह कोनी। भूखी मरूं मैं, के कहूं, किसको कहूं? माँ, मैं भी अनाथ हूँ। मन्ने कोई आड़े छोड़ गया था इस मंदिर की पैड़ियां में। अर देख, वा करमहीण हैं, जिनके माँ बाप, उनकी कदरे कोनी समझदे। अर जो आड़े बालक जां हैं माँ के गेली, मैं भोत रोऊं हूँ, दुखी होऊं हूँ। अर तड़फी जाऊँ माँ के प्यार में, पर मन्ने माँ कोनी मिली। अर माँ, आज ते तू मेरी माँ है, ठीक सै। अर मेरा ना एक टूट्या फूट्या सा घर है, उसमें रहूँगा। अर मैं तो भीख मांग के गुजारा करूँगा। मैं तेरा भी पेट भरूँगा अर मेरा भी भरूँगा मैं। अरे, कमा के तो मैं भी खुआ दूंगी तने। मने दो पैरां ने जगह तो हो। ना माँ मेरी, चाल तू, कमा के तो मैं खुआ दूंगा तने। तू ना बस मने माँ आला प्यार दे दिए माँ। अरे, माँ के प्यार ने कोई समझे जद ना। माँ, चाल, रो ना। मैं मेरे बेटे बहुत ओखे पाले। चल माँ, मैं करूँगा तेरी सेवा इब। देख मालिक सच्चा, जिसने दुख पाके भूखी रह रह के अपने बेटे पाले, उन्ने तो मेरी कदर नी जानी। अर यो देख अनाथ, एक दूसरा गैर आदमी आके देख, माँ की कदर कितनी करे। चल बेटा। चल माँ, आ जा माँ, मन्ने दे दे। बेटा, तेरे ना माँ होगी, मैं खा लूंगी। ना, चलो।